Mbi bara a-ita ti mbi amolenge ti Be Afrika kue. Depuis aye so ayeke passé na e na kodro ka so, e yeke sara tënë na ndö ni, e continuer ti sara tënë na ndö ni. Ambeni azo ala yeke ti ala gi daa titene ala tene titene e sara ye ni na lege ni pepe. Bon. Atene titene asara élection anyen mbi. Azo akui mingi, ayeke sara élection titene ague na e na ndo wa, au juste? Il faut azo kue aza na li ti ala. Si aza ala fade na même position na place azo so akui so, ala kue ayeke kui. Donc mbi hunda na ala, si ala yeke na atënë na be ti ala, ala komanse ti sara akete alimo tongaso atuka ni, azo adiko ni, et puis ayeke nzoni kode titene e sara tënë na popo ti e lakue. Donc mbi hunda na azo kue titene asara ni, azo so, azo ti nzoni be, azo so na nzoni be, ala ye kodro ti ala. Pas azo so ague ti gigi ye ti te anyen tongaso. Pata na akobe so ayeke mu na mo lakue, lakue, lakue so ayeke hunzi un jour. Mais titene mo duti libre ape. Abani, si mo duti libre ape, mo peut ti sara ngia na lege ni so mo hunda. Na mbi hunda na azo kue titene a komanse titene asara akete alimo, atene tënë na ndö ti aye so ayeke passé na e na kodro so. Si zo asara sioni, mo tene, atene mo sara poroso vene. Zo asara sioni, e tene zo asara sioni, et puis e iri zo ni na iri ti lo. Pas nyama. Par exemple, zo asara sioni, zo afâ zo, mo ye ti tene, atene mo sara poroso. D'accord. Mais il faut pas empêcher e titene e sara tënë na ndö ti azo ni so ape, quoi. Donc azo akui mingi, e hunda na azo kue titene e régler problème so si, e lu kua ti azo so si, kodro so ayeke na deuil. Donc e hunda na azo kue titene ala pense na ndö ti azo so akui so. Il faut pas que aduti gi sewa ti mo, aduti molenge ti mo, ou bien baba ti mo anyen. Mbeni ye so oko aso mbi depuis angba toujours na ya ti be ti mbi. Bon. Agbia ti kodoro ni na azo so kue asemer trouble so, mbi ke sara tënë ti amolenge ti kodoro. Pas amolenge ti kodoro so si ague amu azo aga na ni. Abani, mbi sara tënë ti azo so ape. Mbi sara tënë ti avrai amolenge ti kodoro so ague amu amba ti ala ti mbeni kodoro wande, ala ga atiri ti amu mbata. Azo akui na ya ni mingi. Donc azo aye ti tene asara tënë ni ape, quoi. Aza gi ni tongaso, et puis ala kpe. Hein? Djotodia ni amu lege angba kâ. Bozizé na moment so ala kpe, ala kpe kue na afamille ti lo, awali ti lo, akondo ti lo, angasa ti lo, aye so tout lo yeke na ni lo kpe na ni. Ye so lo za na azo ngombe. Azo afa tere ti ala. Donc e doit ti arranger problème so si ague na ni na élection. Élection ni ayeke servir na ye oko ape. Si mo yeke na baba ti mo na tere ti mo ape, mo yeke na mama ti mo na tere ti mo ape, amolenge so akui so, si ala yeke na zo ti dungo ala na tere ti ala ape, il faut arégler problème so aza ngia na be ti ala. Tënë titene e za na Nzapa ni so alondo na e so ape, ayeke londo na azo so ayeke toucher. So azo ti ala akui daa, pas ala wara même temps titene ala kpe ague ahonde tere ti ala ape. Donc e doit ti régler problème so awe si ala sara tënë ti a-élection ti ala so. Donc mbi hunda na azo kue titene e sara tongaso, mais mbi yeke continuer ti sara gi agenre ti atënë ni so na ndö ti akete alimo ni ti toka ni, quoi. Mais Nzapa abata ala. Ngombe so oko Nzapa amu na mo zo, ayeke angombe so si azo ni agbu ni ayeke tiri, ayeke fâ na azo so ape, quoi. Ayeke yanga ti mo so mo tene na tënë, maboko so Nzapa amu na mo. Et puis na be, il faut be ti mo aduti be ti zo ti Nzapa, et puis mo baa ni. Donc e kue e sara tongaso, Nzapa angba na ala nzoni, quoi. Ok. Bon, mbi sungo angba ti azo kue. Si fade mbi na opportunité, mbi sara ni tongaso, mbi sara ni te, mbi sungo angba ti azo kue. Ala angba ni.